Okay, lelei. 'Otou ö'rua Mareta ma Jotama. Mareta hȧn ne Saulei ma Noa'tau. 'Otou ö'fā ta, fā ne Hapmafau ma Oinafa. Oh, okay. 'Äe a'sū 'e tei? Gou a'sū 'e Lautoka. Oh, 'e Lautoka. Wow. Gou a'sū 'e Lautoka ma rak ma 'e Jasper. Oh, okay. Kamata ma kilas tā ta se form Honda. Okay. Ma vạh se rako ma gou la' se college. Oh. Wow, Jasper, la' se college. 71, 72, 1971, 72, gou 'e college. 71, 72. 73, gou kamat la garue 'e kor het 'e This is your first posting? First posting. Oh, wow. 'E Magodro. Wow. In the Ba, interior of Ba. Oh my goodness. 'I, ma vạh 'e täe, ma tä gou la' se Rotuma. Oh, okay. Vạh 'e Rotuma, ma gou la la' to se Levuka, ka tä Master Rigamoto al. Oh, Master Rigamoto 'e Rotuma. 'I, ma tä iti post se gou 'e Rotuma, la fu' 'e täe, e ko Riga. 'I. Master Riga ati. Hela. Ma tä 'e 1976, ka tä gou 'inoset ma. Oh, 'inoset, 76. Wow. 'E Malhaha. 76. 'Aurua ma le' he his? 'Ạmirua ma le' he häk. Oh, 'i? Le' fā 'esea het ma le' hȧn he fol. Hȧn he fol. Tu le ri ka. Gou garue ma 'e Malhaha, ma vạh ma Paptea, ma vạh se Motusa. Okay. Ma vạh se ma Motusa, ma vạh se ka 'otou le' hȧn ta pa la' se Fiti, ka gou kal 'oaf pạu ra la noh ma kali. 'I, ma tä onan 'ạmirua ko la transfer 'ạmirua ag. Ke sia. Lelei la la hos wang sus leri. 'I. Ya, ma tä ma gou la' ma la ro ta ma, ta ma hanue ta. Ta ro. That's a nice place then, Hapmafau. 'I. Wow. Ma tä gou transfer se Sigatoka. Malomalo Primary. Oh, okay. 'I. 'I, fau häk täe. 2005. Wow. 2005. Ma another 4 years 'e täe, ma tä 'ạmirua leum se Dilkusha Primary. Okay. Dilkusha Primary, ma tä gou a'u'ua 'e 2009. Oh, 2009. 'I, ko 'e av heta ka time, age 'e av heta 55. Kop la retire 'e 55. Kop la, yeah. Ma 'inea, la lam hina av heta, ka se we were not prepared to retire. Yeah. Ma, you know, it really hurt so much. Ma, ma fak se, I was really upset. Av het ne gou la fu' 'otou hanue ta, gou fek pạu. 'I, mam nek la' se garue ma la'la'. Tä. Popot mati ma, all of a sudden you at home. Suddenly I'm at home ma gou noh ka tu konon de ya. Ti se rī, fun se i i ma gou fek ma ia. I'm not a housewife. Bukan fun di laris, bukan atir. Ma it, you know, it took time. Aier. Took me a long time to accept that I'm not a stay-home mom. Yes. Ma with that, around about August, gou fäeag se 'otou sạsiag ta 'e Jiạman, eh? So she said, "Then come for the holiday." Oh, wow. So I went. Oh, wow. 'I. Fara 'i. Gou, I just, I told her, "I can't stay here." Aier. I haven't accepted. It's a hard transition from constantly going to work to all of a sudden staying home, yeah. It's a tough transition, yeah. So, 'i, ma 'otou sạsiag ta, sa ma gou la' se Germany for 3 months. Oh, okay. 'Omus sạsiag his 'atakoa? Gou, 'ạmiar rua pạu 'esea ta. Oh, okay. 'I, na 'ạmiar rua 'esea ka half of the, 'ena Makariti te 'inos ma Forete. Oh, Makariti ma Forete. Ah, ia ta mafua. Oh, okay. 'Otou ö'hön ta 'esea, ia kata ne ö'fā ta la'an. 'I. Oh, okay. 'Otou ö'fā ta 'esea, 'ạmiar rua ma 'otou sạgaväan het Kalifata tia. Oh, okay. Ma 'otou ö'hön ta al ka gou very young. Wow. 'Otou kog kat minti surak le. Okay. Ma na. 'I, ma se kata 'otou ö'fā ta 'inos ma hạn Firo. Oh, okay. Jieni, Jieni Infinity. 'I. Ah. Fine. Ma iris le' he fol. Oh, half, half. Susie ma Tui ma Joseph. Oh, okay. Fara 'i. Eric, se fau his sung na to in total your teaching career? 30. 30. Oh my goodness. Yes. Wow. 30 years. That's a lot of people taught over the years right there. Thousands and thousands of kids. Wow. Ka I was so happy. 'I, pō 'otou av ne 'otou garue, mou ke se lä'riri' Rotu. Aier, 'i, aier. Majority of those years were in Rotuma, yeah. 'I, ma 'inea fakse that experience I had from there, I thank God for 'e gou garue ka lelei pạu se. Aier, 'i. Pō 'e av ta, av te' gou kamat la garue, ma kamat la take exam classes, ma tē kat lelei ra 'e Rotuma 'e av heta. Aier, 'i. But when I took over the exam classes, I took them to camp, the kids. Yeah. Ma 'e laloag ne av heta, we can see the difference. The difference in improvement, yes, learning. Yeah. Fara 'i. So yo hi si wai ta la kamat walk ne av het 'äe fupfup. Do you remember any of your early childhood memories growing up? Oh yes. 'E av het 'otou ö'hön ta ala, ma gou adopted. Oh, fara 'i. My adopted parents, Fa Ferta ma Fa Manue. Fa Manue. 'Äe kat 'inea ne 'äe 'inea Man? Ga foi? Man 'e Lautoka right now. Ma Taito, Taito te 'inos ma Tipo. Oh, Taito ma Tipo. Ta. Man, these are old names that I've heard long time with my parents. Taito ma Jieni ma ta iris 'e ta rē ne 'otou foster parents. Oh, okay. Pō 'e hanhap ne 'otou ö'hön ta. Sia ta, sia. Ma ta gou fup kikia 'e iris. Oh, okay. 'E Fiti te' ne 'e Rotuma? 'E Fiti. 'E Fiti. 'E Lautoka. 'E Lautoka. Oh, 'i? Ma 'otou after, I mean, 'otou my life as a child, I was spoiled. Yes. Pō 'e after, fakse 'e av ta rē fak hanhap. Oh, hanhap ne ö'hön ta ma hanhap hanhap ne ö'fā ta, 'i. 'Ạmiar rua, ma gou 'e hanhap ne 'otou ö'hön ta, ka 'otou sạsiag het 'e Jiạman, ia mou se 'otou hanhap 'otou ö'fā ta. Oh, okay. Ma ta fakse iris rē gou la fakse gou la noh lelei. Ma tin tia ta kuan gou pa 'es tēet ma 'otou ma'piag ro' la rē. Fara i. La am ter gou. Ka it's a different, 'e hanhap 'otou fā ta. 'Otou sạsiạg heta, she struggled. Oh, okay. She struggled. Ia täe Jamane. Fine. 'E laloag ne 'ạmiạr fupfup, 'ạmiạr kat 'inea ra, fasa ka 'ạmiạr kat hại'inea ra. Kat hại'inea ra. Yes. Until gou la' se ia 'e Jamane, ma kotä ia la 'eag'ȧk se gou tē ne mo se ia 'e av ta. Av ta fupfup ne. Oh, but it was very emotional. Fara i. 'Otou sạsiạg ta 'eag'ȧk se gou, the struggle that she went through. 'Äe la' ma mane'a ma tapen roa 'e täe? 3 months. Oh, helav men. Ma ia pa 'es la extended, kung ya te, 'otou hen ta, terạn na ti av. Ma, when are you coming? Oh, ma are mo ti lo, ya, e lo ke e ka ti. Te ta si o fol la vạh, mo ko te. Fara i. Apart from growing up there in Lautoka, do you remember any specific experiences that made you want to become a teacher or something that made you lean towards that career field? Aier, 'e ti kai heta, 'otou kạunohoag ta pa 'es la gou la, youth say medical. Oh, 'i? Ka gou, I haven't had, I mean, haven't made up my mind what to do. Okay, okay. Ka av ne rako la vạh ka my friends said, "Oh, they all going to the teachers' college." Teachers' college. 'I, ma taupir ag se ma 'otou... Kaumane'ag. 'I, 'otou kaumane'ag. That's why I ended up with the teachers' college. Wow. My goodness. Do you remember any challenges earlier on in your career when you started teaching, Oh, yes. when you were single at that time? 'E av het ne la ve mut gou se Being a female, first posted there. Being a female, To the interior. in the interior, mạur ta kat lelei ra. Aier. Sur se ma 'otou rī ta, ma gou rē 'atakoa se ma tē 'atakoa te sisi. Oh, ma gou me, ta gou me se tuahi. Yes. Ai lei. Ka 'e av heta, ka hasen, fāt ne, the one that does a posting. Ka fā te' ia ka tem firi lelea' Rotuạm. Oh my goodness, tema raksa' eh. 'I, ma 'is, ia. Naf ki ausi. 'I, nā 'ạmis te' ne lelea' Rotuạm 'e av ta la nā... Aier. Ka se Koro. Oh, the islands. 'I. 'I, aier. Nā 'atakoa, ma 'inea 'e av heta, lelea' hạn Rotuạm la 'inos ke 'e av ta 'e Koro, long i. 'I, ma most of them. Wow. Ta. 'Inos ke Koro. Family het 'ạmis 'e täe, 'ạmis hen rako. 'I tap te. Oh, 'auạr post ag sea eh? The same time? Ia mumuạ. Oh, ia mumuạ. Sus aier. Tē aier. Ma 'ạmis ta pō ma soi 'e riko gana ne av ta ka tok Rotuạm 'e täe av ta. Ma noh. Okay. Ma 'ạmis ta pō ma soi va win. Ka re hen te se ne mou 'e tē ta, ma 'inos 'atakoa i ho yon ma fā 'e Koro. Fara i. O fong 'ou posting ta vạh ma kotä 'äe pō ma la la' se Rotuma. 'I. Faust. 'I. In 1974, 73, 74. Wow. 75 ka tong love se Rotuma mo kamat 76. Wow, 1976. Man, aier fo fo hun fuma. Wow. Advice tes 'äe la nā se lelea' ne pa rak'ȧk tē 'e av ne te'is? Gou te' ne av gou 'ea te' ne ava, nōnō ka 'äe pa garue, nōnō ka 'äe pa rak'ȧk tē, you have to have the heart. Ko i te' ne av ne I've been as a head teacher for more than 10 years. Aier. Ma tēet gou 'ea se garue se lelea' rak, the teachers. Nōnō ka 'äe kat 'oaf ra se garue te', ma move away. Move away. Se garue ma fam lä' riri'i. Kop la ma you must have a heart for the kids. Selene the second. Aier. 'I, 'e te' ne av. Te' ne av gou la hele'um rak fo'ou ta gou la 'ea se iris ne 'otou staff ta. Nōnō ka 'äe kat pa garue ra hün se lä' riri'i ma la la' rak. Ma tēet iris 'inea ne garue te', foni 'inea pau. 'Is kat garue ra se selen. Kat se selen. 'I. That's a second. That thing seconds the money. 'E te' ne av. Ma ma'oi ne ag 'otou kạunohoag ta. 'Af'af ma ta ka gou fe'en gou 'ea se irisa. Ta ma tēet nōnō ka 'inea 'e toak pau 'äe la pō la rue. Rue. Ma kotä 'äe la' se rak. Ma tēet 'otou staff ta 'ea pau se iris 'inea pau. 'Ea vạh te' ne av gou fū se head. Ti kan hif ta ka gou täe rak. Täe rak. Aier. 'Ạm täe noh el se me te ka 'ạm täe, 'ạm rạn leum ka 'aus hele' se rak. Le ro me u di fa ka. Gou 'ea se. El te' ka chim hele' rak. Gou 'ea se irisa te' ne av ne ta lelea' 'ạki ta räe se 'e mal 'ea, ö'i 'ạm ti ka tēet ne kop la rē garue te'. Ka nōnō ka 'äe kal pō la fe'en, ka 'äe kal fe'en se lä' riri'i ö'i ma 'äe nōnō pō la 'äe la garue. Aier. Lelei se la av ta garue 'ạki. Aier pau. So io, tēet a'häe ko 'os education curriculum te' Fiti a'häe. Tes ta 'on a'häe, some of the things that can be done to maybe improve or change the curriculum, the present curriculum in Fiji. The present Fiji curriculum te' gou 'ea there's a big change. I mean, it's too fast. Se gou it's too fast. Se lä' riri'i, po 'e, 'is mamneke 'os lä' riri'i, you know, spoon fed all the time. Ka io se curriculum ne 'e terạnit 'e 'i, 'is pa rē la fak se tē ne hanua. Which we are not ready to accept. Yes. Ta tēet gou io 'e terạnit 'e 'i. But example, the lower classes 'e terạnit 'e 'i, 'e av ta we emphasize on phonics, ka nōnō 'e program het 'e te', gou la 'ea ka se automapiog ta class 4. Kamat kel ta kindy ma class 1 ma hele'um se class 2, automapiog ti kat mindi ina la. Kat mindi la. Yes. Because of the system. Fak se, kạinag system 'e 'is pa, gou 'ea se irisa, gou la' se rako, gou 'ea se irisa. You must emphasize phonics. It must be in the class. Ka 'e fak se 'e sahe 'os famori. Ka 'igke gou kat 'ea se famori, gou hän rak. Hän rak. Gou. Gou fulong mo fuma e. Gou 'ea ma vạh se irisa tēet 'au kal rē ma program ta kal popular, will never success. Para i. Ka tē ta, tē ne terạnit 'e 'i. Ma 'on tē hoi'ạkit a'häe kop ma la pō la hạiasoag la jen, la hạiasoag se rak te' ne elementary school 'e Fiti. 'I, gou 'ea se 'aua tum kat miti 'af'af. La home the program, read the program, se lä' riri'i ne slow learners. Aier. La famori mamfua within the community. So ma have time. Pō la la hạiasoag. Pō la hạiasoag. Garue te'. That can be done. 'I. Ma famori, they're educated people, they're staying at home. La hạiasoag se lelea' rē ta. That program, ma gou ma tēet he' gou 'ea se 'e av het gou 'e discussion. But they were trying to do that. Ka 'inea, 'e terạnit 'e 'i, fak se terạnit 'e 'i famori pa 'es ke selen. Aier, aier. Ma nōnō ka ia pa la garue hạiasoag ka pō la tög. 'I. Aier, terạnit 'e 'i, kạinag tē 'i ka kạinag huạg ta a piak, tok piak ka ne pō. Tē 'i hau kata. Aier pau. Fara i. Tes ta advice ne la pō la nā se lä' riri'i ne rak 'e Rotuma 'e terạnit 'e 'i, iris la leum se Fiti, hanhap ne rako. Se lä' riri'i, tēet gou io 'e terạnit 'e 'i, lä' riri'i ne Rotuma ne täla hele'um se Fiti. The biggest problem, the housing of these children. Aier. Io 'e terạnit 'e 'i, tēet gou a'häe pa 'es gou, gou or tēet gou 'e rī, gou pō la fäeag ma 'ea, ma lelea' 'e Rotuma, la pō la hạiasoag se lä' riri'i. Po 'e lä' riri'i ma'oi, lä' riri'i filo' lelei pau, ma av het ne leum se Fiti, ma hanis se lä' riri'i kat pō 'es nohoag lelei. Kat 'es nohoag, ka nohoag lelei, nohoag kia ma. Ma hili sila. Kat pō ra la rē lelei. Kat pō ra la. Kat pō ra la lelei. Ma tēet gou far la, nōnō ka lelea' 'e Rotuma la pō la la hạiasoag, ma council, ma se io se churches ag'esea. Tēet Rotuma kop la 'es. La pō la 'au nohoag. 'Au nohoag lelei 'I. Aier. Lä' riri'i filo' lelei ma huạg fe'en ka ka nohoag kat lelei. Nohoag kat lelei ma kat pō ra la rak lelei. Kat pō ra la la' lelei. Aier. Advice tes ta 'äe pō la nā se ö'i, ö'i ne lä' riri'i 'e Rotuma, hanhap ne hạiasoag ne lä' riri'i 'e hanue ta. Ö'i, tēet gou, hanhap ne rē hau muke ma tē tape' ia. 'E terạnit 'e 'i, 'e Rotuma. Av het ne gou 'e täe, ma ta hele'um se terạnit 'e 'i. Ö'i neglect. Neglect 'oris lelea'. Po 'e a ti se guti di fo. Yum kau ta hạina ma fā la ag'esea. Ma rou väe lä' riri'i. Ka 'is lä' riri'i hanue ta. Ma tēet ne far fakasor se ö'i, la fe'en lelei. Le' he ta täe io la mua. 'E av ma'oi, gou fakmas 'ea se ö'i tē ma'oi. Rotu, 'os lag rī ta, the first thing. Ma 'is rou tē ne mou se taf ta, ka 'is rou väe 'os lä' riri'i. Aier. Kạunohoag po 'e te'. Anriag, ö'hön ta la nā se hut henda, ma le' he ta leum se hanuet ta, ba yong ne rako, ka kat 'es ta, kat 'es lē ra la tortor a. Hạiasoag ma supervisor ma. 'I. Po 'e tē te'is, 'is 'af'af pạu. La le' he ta la ho'im 'e rako ka ö'hön ta reveta, ton het ne la tor 'on le' ta. 'I. Ne tē te' 'af'af. So 'io pạu ke na se tapen terạn ta. Homework ne, pepa ne. Tē fak se tē mama pinga. Nōnō ma la lo, ma tē ma tē ta la 'io'ạk se, la sạio'ạk se. Tape' nōnō 'ou rako 'e waf, tape' se 'ou 'io school work. Ka tē nōnō rue, nōnō rue tē, kat rē ra. Ma gou 'ea se rue tē ne 'ea. Tē ne la siu se oli. 'E tē ne 'ea, anriag 'e foye, ati se do fam. Aier. Hulum foye foye ma. Foye kim. Tu ma tani ia sama. Oh, ne? Ka 'e te', 'is kat pō ra la have time for Aier. kids. Yeah. Av ta 'äe fupfup la mumua la rak'ạkim ma tape'. Did you have any role models, people that you looked up to that really motivated you to work hard or to become a teacher in the local community or overseas? 'Otou ma'piạg rua ne putua gou. Ma 'otou fā ta. 'Otou fā ta aier, apa tu 'otou ma'piạg rua 'i, 'io, gou fup 'e ta kanang het for the giving. Po 'e avat ne, po 'e fasi 'on huạg ta ma'oi ia. Aier. Ma gou 'inea av het ne 'otou ma'piạg ta noh e, famör ne Rotuma, kat kạinag ne kat kạinag ra, ka tē housing them. Aier, aier, 'i. 'I, tē. Hạiasoag. 'I, ma 'otou fā ta agesea. They had the same, ma av ta gou live se Rotuma, ma gou mam next se tē a'häe het ne nōnō ka 'is la pō tē, ma 'is kop la share. Hạiasoag. 'I. Ma tē gou pō kong tu because of them. Ma gou 'eak tē rēko kanang het ne 'iris 'es, tang terạnit te' gou pō because of that, the giving. 'I. Service. Well, that's really helped me. Avat ne gou fupfup la gou le' hạn haharạg ma garue ma 'inos, ka that never died for me. Pō la hạiasoag se famori ma kạinaga ma. Fara 'i. Fạiåksia, sạio' he his wek itu, this is on your professional opinion on current events and current affairs. First one has to do with the economic development of Rotuma. Tes ta 'ou a'häe te rēko, tes ta tē ne la pō la a'sok ne hạiasoag se 'os atmot te' la pō la improve our standard of living ma economic development ne Rotuma? Oh, 'e Rotuma gou 'ea se itone ne council. 'Inea 'e Rotuma, 'os pear ta, o itu ạlalum 'os pear ta. Ma te'is tē ne o itu ạlalum e, la 'is la garue 'e 'os si'u. Garue 'e si'u, 'i. Ma ta onan, we cannot sell our products. 'Ou 'io 'e avat ne mör ta. 'I. Mör ta kamat la hoa'me se kutom e la tög e. Tög e 'e Fiti. Ma 'io se terạnit 'e 'i, 'is fak 'es tok ne 'es ta mör 'is 'ea. Ma gagaj, olu ne kat 'es famör la 'is la nā ma free. Aier. Pear ta 'is pạu. Tē ma tē ne gou 'io 'e terạnit 'e 'i 'os ne 'is la pō selen 'e 'os atmot ta, niu ta. Niu ta, eh. 'E terạnit 'e 'i, it's not being in use. No use. Eh? Ma terạnit 'e 'i gou ta ono gou 'ea. 'Os atmot te'is ạlalum. Gagaj, ạlalum ko 'os pera. Pear te' ne lelei tēet ta pạu ko. Tēet ma ne nā se pear ta fup. Fup lelei. Ka 'e ta onan gou 'ea, 'e terạnit 'e 'i, pō ka 'is famör fe'en, eh? Ma kal nā ra la tög ta te'isi. Aier. Pō la, pō la mạür leum 'e pear ta ma sås. Pear ta, eh. Fara 'i. So you've heard about this current two bills being proposed by the local government. Tes ta 'ou a'häe rēko 'os pureag ne pera ma rērē ne hanua 'e Rotuma? Tē mumua ta, famör ta. Eh? Ma 'is fup se ma 'e av ta 'os atmot te' 'e pear se 'ou hanhap ta, 'ou ne ö'hön ta, ka ö' fā ta. Ma ö'fā ta se. Terạnit 'e 'i, 'is pa 'es la fak se famör Fiti la 'e nōnō ö'fā ma 'ou ö'hön ta, ma tē. 'I, ma tu e la pō la 'inos se 'ou hanhap ne ö'fā ta, ka kat 'es ta fak se ö'hön ta. Ka 'e terạnit 'e 'i, 'os atmot te'is, famör Rotuma 'is kat 'es kanangang ta. Eh? La 'ea, 'ou pear 'e tē ma, 'ou kolon ta la hao, pear te' nōnō ko ö'hön ta. 'Is kat hoho belong ra 'e pen. Ma po 'e tes ta 'is la jena la fe, la jena se kita. Ma wakit bill ne ia, 'os pear ta, terạnit 'e 'i, po 'e tes ta 'iris pa 'es la jena? Eh? Po 'e 'is a'fại se secure ne tē ne riri'. 'On fuạg ma tē, 'os sås ta. Tē pa 'ese. Pa 'ese. La jena 'os foho la pō la for the benefit of the government. Aier. Ka tapen se 'is famör ne atmot? Te'is 'on fuạg ne nōnō ka 'es ma tē ne 'äe pa 'ese, isa ma come out. Come out with it. La pō la 'os famör Rotuma la pō 'or koroa 'e tē te'. Tes ta 'ou a'häe rēko tourism in Rotuma? Tē ka 'äe a'häe tē lelei ta ne tē kat lelei ra? Gou kamatam 'e av ta se terạnit 'e 'i, gou, I'm very against tourism. Eh? Without the tourist, ka 'äe 'io ka jenet soksok 'e 'os atmot. Ma nōnō ka 'es ma terạn 'i so ka tourist hulu i me 'is. Oh, ma 'i fak se tē ne 'e Hawaii. We have no more culture. Aire. Jen pạu, la jen pạu. Ma tē ne tē ta kop la sok, ma 'e pō la sok 'e 'atmot mea'mea' ma 'on 'os. Pō tē 'on raksa'a tē. Pō se tē 'on raksa'a. Aire. Do you think religion is a factor in the socio-economic improvement of the island? How does religion play a role in this development? Terạnit 'e 'i, se gou, 'io se gou, ma ia rotu 'af'af pạu 'e itu'u. Ma tē 'ou kelek vesi 'os 'atmotu tiro, tē ma'oi sok. Ma gagaja, ia kasi 'os famori. Come back to me. Come back to me. Ka famör ma'oi ne kat ne wasi rente, ma they are suffering. They are suffering. 'Os rotu, 'os 'atmotu, 'os itu'u, olu mek. Ma we should never forget. Ne? Ma a'lelei 'os rotu. Yeah. A'lelei 'os, ma we have other denominations 'e 'atmotu. Ma tau la 'os 'atmotu, la 'atmotu holo lum. 'E tē, ke terạnit 'e 'i, loko a sangang ne 'os itu' mea'mea' e. Aire. Mea'mea' 'e terạnit 'e 'i. 'Is pō la räe 'e utu ti fo, a ti se utu ti fo 'e terạnit 'e 'i. Nō ma 'e av ta, 'is la rē, ka mama sama se rotu, ma mo se ma se rotu. 'E terạnit 'e 'i, ne tē terạn Sapatō, rot ta si. Ma fak se 'os solo lum ta kamat la chichera. Yeah. Yes. Sạio' he his rēko rak ti' ta 'e Rotuma. Fạu his ne vạh se, gou a'fại ka ia 'is ma library, ma 'is ma vocational program het, 'is ma computer lab het. Do you think these resources can really help develop and expose the students on the island to outside 'I, aire, sources? pō 'is pō la räe ne ma'oi 'os vocational centers 'e itu'u. 'Os lä'riri' 'on filo' 'af'af. 'I, ma pō la hạiasoag se 'os lä'riri' ne filo' 'af'af ne pō la garue'ạk 'os garue ne si'u. Garue ne si'u. 'I, ma tē hu o ki, tē het 'os Rotuma kat ne tē pō la rē, 'os garue ne si'u la pō la ti si a'mah'ạk 'e Rotuma. Rotuma High. Aire, 'on, 'i, räe 'e terạnit 'e 'i, se famör ne 'inea la sā apei. Aire. Ho yo ne terạnit 'e 'i, apei mea'mea' ma ka loi ne 1000. Faha di. Ma he se kanang ti filo' ta kat lelei ra academically, ka 'is pō la 'is sa ya iap la pō tun iak ka ia. Yes. 'I. Ma tē te'is tē het aire gou fak se 'e fäega ma kotä nō ma se goua, tē kanang ta, ngapi ta la pō la rak'ạk lelei 'e Rotuma. Aire, 'i. Rotuma High, ma. Garue ne si'u. Not just the technical portion like construction and carpentry, but our own, you meaning our own traditional crafts and culture, yeah. Alright. Tes ta 'ou a'häe rēko, can you imagine if there was a boarding school there in Rotuma High School? In terms of transportation problems and coming to the high school every day, what do you think of? Would that help with the transport and doing extra schoolwork and stuff like that? Hela yak se 'e hau ti lä'riri'i rakrako räe ne fo. 'I. Pepjei, Juju räe 'e leum 'e shortcut. Aire. Ma 'e se goua, there's no use for a boarding in Malhaha. 'E Malhaha la hạiasoag lä'riri'i. Se goua 'io ka tē, it's not that necessary la. Pō 'e, aire, tē matit ne la rē, la pō pota la pas, Transport. Mosi lä'riri'i. Oh, okay. Yeah. Ne? 'E avat lä'riri'i pō la 'e pasa, ma 'e terạnit 'e 'i, tokana 'es ta transport, pasa. Yeah. I heard there's no more buses, yeah. 'I, kat 'es pas, mis kan ne ti pas ne nana 'e av ta. Aire. 'I, 'atmot mea'mea' mo. Aire. La. Rak ta mea'mea', so yeah. Alright. Tes ta 'ou a'häe rēko the current administration in the, as far as the island council, as far as leadership in Rotuma. What do you think of ways that can help improve? Gou tauna' 'e council 'e tia het. Represent teachers in the island one time. Ma gou 'ea se council 'e terạn ta. La finally, ma la te' tē la iris la rē, la rako la number one. Number one. Pō gou 'ea se irisa, 'io se 'os council 'e terạnit 'e 'i. 'Ou av la gagaj, fā 'es itu' la 'ea, u ai na gou fā 'es itu', ka gou kotä rak se kilas fol ta ne rak ta, ma tē. Ma gou 'ea pō. Ma gagaj fek 'es, 'i, fek ne kat fek ra, terạn ta ka gou 'ea pō. 'Äe pa päe 'e tauna' ne council, ka 'äe kotä hele', 'äe rak se kilas on ta. Rai he ta ka thak rai. 'Ou rai he ta kat lal, ne, kat pō ra. Okay. Ma 'äe pa päe 'e council terạnit 'e 'i ma tes ta la hạiasoag ne 'äe la pō la, 'äe la, se famör ne Rotuma. Se ufa, 'ou 'atmot ta. Aire. La 'äe la 'ea fā 'es itu', ke tape' tu, ka 'äe kat pō ra la, 'äe kat 'es rak lelei ra, la pō la hạiasoag 'ou 'atmot ta. Ma tē, ma 'ea se tauna' ne council, fäeag lelei. 'Inea aire, yang av ma'oi, o ia, yang ke ia, filo' lelei ta la hạiasoagan 'e council. Ka mawa ne 'isa, poto ma 'inea, hap la ti'. La hạiasoag, la hạiasoag. 'I. Alright. Fạiåkse'ea hanisi, Sarote. Interview ta la vạh 'e ta. Fạiåkse'ea hanisi ma la wax ai rēko fạu his ne rak'ạk tē. Mantuta rak'ạk tē Rotuma. You know, we watched the movie The Land Has Eyes a lot of times, and I always tell my kids, you know, that's my school teacher right there. You know, fạiåkse'ea hani- si ma lelei. Fạiåkse'ea hanisi.